روڈ پر اس ویلے پہنچ چکے ہیں جی، سفر جاری ہے ڈڈیال نی طرف۔ تکو اے صورت حال، ٹریفک جیہڑی ہے جی، او بہت ہی زیادہ ہے، بندے پر بندہ چڑھیا ہوا جی۔ اے لو جی، استاد اللہ نے تے سوٹ، اک اے تے کلر ہوئی گیا، تے دوسرا او دا ہوئی گیا، ماشاءاللہ۔ ہن سمجھ نہیں آئی کہ عیدی لاں کیہڑا۔ استاد بھی آئی گئے، اے ہونے اللہ یار، اے لو جی، تساں نی آئی گئی آئس کریم۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ پھر حاضر آں جی نئی ویڈیو گھن تے۔ تساں پتہ ہی ہے جیسا کہ عید قربان آئی رہی ہے، تے اج تاریخ جیہڑی ہے نا جی، اس نی 9 ہے، تے بڑے 10 ہے، اس نا مطلب ہے عید کل ہے، تے اج دیہاڑا ہے جی، او ہے آخری۔ تے باقی تساں تکنے سو اے، بوتل شوتل بھی چائی ہوندی ہے۔ تے بازار جانا ہے، کپڑے شپڑے دتے سن سلائی واسطے۔ تے کپڑے ظاہر ہے سلائی تے ہوئی گئے ہوسن، تے کافی ٹائم نے ہوئی گئے ہوسن، تے میں جیہڑے کپڑے دتے سن جی، او مہینہ پہلے دئی آیا ساں۔ پھر بعد وچ جان کو نہیں ہویا کہ کپڑے آناں۔ تے باقی او پچھے تساں تکنے سو، گڈی وچ گئے داند قربانی آلے۔ ظاہر ہے لوکاں ہن اپنے گھر کھڑنے ہی ہن، جنہاں گھندے سن پہلوں۔ تے کچھ لوک انتظار کری رہے سن کہ آخری دیہاڑے گھننا۔ تے باقی ہن خادم آباد جانا جی سوٹ چانے واسطے۔ تے بوتل اے تے مہاڑے ہتھے وچ ہے، کیاں کہ واپسی پر آننا دودھ بھی ہے، کیاں کہ شام نا ٹائم ہے، تے گھر بڑنے سے پہلوں دودھ ہونا چاہی نا بوتلے وچ اور فریجے وچ ہونا چاہی نا، تاکہ صبح اٹھاں نا تے چاہ پی تے میں جدر جانا ہویا نا تے ادھر جاں یار۔ خادم آباد جانے نا دل بھی نہیں کرنا پیا، کیاں کہ پسینہ کافی بننا پیا، کیاں کہ دھپ جیہڑی ہے نا جی اج صحیح بھکھنی پئی۔ میں نا گرمی آخنی ہے، ایہی واری ہے، بالما نکل باہر، پھر کتھوں توں نکلسیں باہر۔ تے باقی میں ہن کھوتا تکاں پیا، اپنا مہاڑا کھوتا ہے کتھے ہے، جیہڑا میں کرائے تے گھندا سی، تے باقی اے دا بوتلاں جی بوتلاں ہی لانے آں موٹر سائیکلا، مہاڑا کھوتا اے کھلتا ہوا جی، اسی لائی نا موٹر سائیکلا کم ہوئی گیا ماڑا۔ ہن موٹر سائیکلے ہی مارنے آں کک تے اور پہنچنے آں جی خادم آباد۔ خادم آباد نی روڈا پر آئی گئے آں جی، خادم آباد روڈا نی صورت حال تکو تے اے روڈ جیہڑی ہے نا جی، اس ویلے پٹی ہوئی ہے۔ عوام جیہڑی اتھوں لنگھنی نا، دھوڑ اٹھالنی لنگھنی، تے یا لنگھنی ہے بالکل سلو۔ جنہاں جلدی جانا ہونا، او تیز لنگھنا ہے، تے جنہاں سلو جانا ہونا، انہاں پھر سلو ہی جانا۔ اساں جیہا جانا نا، او آرام نال جانا، کیاں کہ اساں سوٹ جیہا لانا، او کل لانا، اج نہیں لانا، تے اس وجہ سے اساں پھر آرام نال جائی رہے آں، سلو جائی رہے آں۔ پچھے ساڑے بیٹھے ہوئے جی پاپا ہوری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی پاپا؟ الحمدللہ۔ کتھے جائی رہے ہو؟ یہ تے خادم آباد جانے آپ خیر سی ہے؟ نہیں تے کوئی چیزاں آنی ہیں۔ اچھا، چیزاں آنیاں، عیدی نیاں؟ جی، جی۔ بڑی جلدی یاد آئی تساں کی۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ جی، محمد ذیشان۔ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ کتھے رہنے ہو؟ جی، میں ویسے جبل نواں رہنا ہے، چودھری میر دے مکان۔ آخر کار خادم آباد بازار پہنچی آئے آں جی۔ عوام تساں تکو نا فروٹ شروٹ کنی رہی ہے۔ ظاہر ہے سبزی انہاں کننی کوئی نی۔ کل کھاسن نا گوشت۔ تے عوام ہن نکلی رہی ہے باہر۔ تساں تکو اچھا سوٹ شوٹ خریدے کیاں کہ درزی ہے، تے عوام بھی انہاں دینا سوٹ، جا دیہاڑا بھی آخری ہے جی۔ آخر کار اساں خادم آباد بازار پہنچی آں، جیسا کہ بیا سی جلے آں خادم آباد سوٹ چانے سا۔ ظاہر ہے اج دیہاڑا جیہڑا ہے جی، او آخری ہے۔ دکانے پاپے جیہڑے بیٹھے ہیں، او فری بیٹھے ہیں۔ استاد ہور آپو دسنے کو نہیں، او پتہ نہیں کدھر گئے، او بھی اچھا والا پیا ہے بیک سائیڈ پر۔ ماڑے خیالے گئے ہوسن بال کٹانے سا، آپو تیاریاں شاریاں کری رہے عیدی نیاں، تے عوام کی آخنے راتی اچھی تے سوٹ کنی جاؤ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ اور سناؤ، کتھے گئے سو؟ بال شال میں کٹائی چھوڑاں۔ ایڈوانس ہی؟ ویلے ہوئی گئے میں۔ ویلے ہوئی گئے؟ یہ تو مبارکاں ہی ہوسن جی۔ ہاں۔ نہیں تو درزی ویلے کوئی نہیں ہونے، تو نہ نائی ویلے ہونے، راتی 12 بجے۔ کیا کرنا؟ اور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ تیاریاں مکمل ہیاں؟ مکمل۔ سارے سوٹ سیڑن ہوئے، کو نی رہے؟ ہاں، دو سیڑن۔ اے تے چنگی گل ہے کہ آں، ہن جلے آں جی دکان سوٹ کنے اتھوں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بجلی گئی ہے، پر استاد ہوراں یو پی ایس نا پورا پورا بندوبست کیتا ہے، استاد سوٹ جیہڑے ہیں جو پریس کری رہے۔ اے لو جی، استاد اللہ نے تے سوٹ۔ اک اے تے کلر ہوئی گیا، تے دوسرا او دا ہوئی گیا۔ ماشاءاللہ۔ اے تے دو سوٹ سلائی کرائے سن عیدی واسطے۔ اک تے آسمانی ہے، تے دوسرے نا رنگ آپو ہی نہیں پتا کہ کیہڑا رنگ ہے۔ اساں اسی آخساں گرے۔ تے اے آ بلو، تے ہن سمجھ نہیں آئی کہ عیدی لاں کیہڑا۔ ویسے میں عیدی سا جا پہلے سوٹ آندا سی، او اے آسمانی آندا سی۔ تے باقی اے جا سوٹ جیہڑا ہے جی، اس نا ارادہ بنیا ہے بعد وچ۔ تے ہن میں سوچ وچار کری رہیا کہ عیدی پر کیہڑا لاں۔ ماڑے خیال وچ عیدی واسطے اے لائٹ سوٹ ٹھیک رہسی۔ تے اے جا سوٹ ہے نا جی، اے عیدی سوں بعد یا عیدی نے دوئے دیہاڑے لایا جائے۔ ہن انہاں بانے آں لفافے، ہی لانے آں موٹر سائیکلا نال۔ سوٹ وغیرہ چائی آندے سن، پھر رہی گیا سی جی دودھ۔ تے دودھ اس ویلے ہن آئی گیا ہتھے وچ۔ سوٹ دودھ میں گھر رکھی آیاں جی، اس ویلے باہر آیا۔ باہر تساں تکو عظیم شخصیتاں آئیاں ہویاں۔ کار کھلتی ہے۔ ہن تکو جلسن کدر؟ جلسن، ماڑے خیالے جاؤ بڑے دور جلسن اے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے ماڑے پراؤ نا؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ صیام۔ ہاں، یہ پاپا ہور آئے جی یو کے سوں اسپیشل عید کرنے واسطے۔ ہاں جی پاپا جی۔ کیا حال ہے جی؟ اللہ کا شکر۔ ٹھیک ہو؟ کیا کری رہے ہو؟ فٹ فاٹ۔ پاپا جی کال کرنے، لائٹ بند کرنے ہیں۔ پاپے نے نیرا پیا ہوا۔ ہاں ہاں۔ پوری تیاری ہے؟ بس، تیار ہو سیٹ لے ہیں۔ خیر سی؟ خیر سی۔ اساں بھی نال جلسو یا کلے ہی جاسو؟ تسے ماسٹر جی واک کرا کرو، واک صحیح ہونی۔ اگے واک کیتی آ جی، تساں تکو پانی سارا جیہڑا ایسی نا اندر، او باہر آئی گیا۔ پاکستان گرمی ہے، وہاں بھی دسو کہ پاکستان گرمی صحیح پینی پئی جی، صحت اور سب چینج نہ اس وجہ سے آخنا کہ اساں کی اے سی چ بہالو، ٹھڈی ہوا لگے۔ اے سی ہن اساں آپو کون لے، اساں آپو گرمی کنی ہے تو ونڈیشن کھولے۔ سٹارٹ کرسو تو پھر پتہ ہوسی ہے نا۔ سٹارٹ ہوئی نا، انٹرنیشنل آواز نہیں سنی۔ واہ۔ تاں سے بھال لیں گے، اسے پتہ لگا گڈی نا۔ کال مکی گئی پاپے نی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کوئی گپ شپ نہیں، کوئی کچھ نہیں، نہ دعا سلام تے نہ کچھ۔ بھائی ربی جی ساتھ۔ ہن بیلے ہوئی گئے نا؟ ہاں، ہن بیلے آں۔ آخنے پاپے ہوراں نے پونڈ آئے یو کے سوں، یا آپو آندے نے؟ نہ، آپو آندے نے۔ آپو آندے نے، سوٹ کیسے وچ؟ پناسو اج؟ پناسا نا۔ جلاں فیر ڈڈیال۔ باقی ہن بہنے ہیں جی گڈی تے پہنچنے ہیں ڈڈیال۔ شاپاں بند ہوئی جان کرنسی آلیاں، تے فیر پونڈ جیہڑا ہے نا، اوہ ایکسچینج نہ ہون۔ روڈ پر اس ویلے پئی چکے ہیں جی، سفر جاری ہے ڈڈیال نی طرف۔ تے اس ویلے اساں آئی گئے ہیں سچانی دے مقام پر۔ موسم جیہڑا ہے جی، میں آنا صحیح اے سی آلا ہے، اے سی کونی لگا ہویا، پر ماحول جیہڑا ہے نا، بالکل اے سی آلا ہے۔ اساں تک پسینے سینے ہے ہی کونی۔ اساں تک جی اپروں سن روف۔ استاد، یہ کیا ہے؟ کھولیا ہونے اپنوں؟ اے سن روف ہے۔ سن روف۔ آنے کھولی ہو تے اے سی نی ضرورت ہی کونی۔ اے ضرورت کونی، پچھلے بندے کی صحیح ہوا لگنی۔ پچھلے ہی اگلے ہی؟ پچھلے کی۔ اس ٹائم پچھلے بندے سا رکھیا۔ ہوا لگنی ہے؟ لگنی۔ اے سی نی بچت ہے پھر؟ اے سی نی بچت۔ آنے اے سی لگا ہویا ہے، پٹرول ڈیزل صحیح جانا ہے۔ پٹرول ڈیزل کوئی پرواہ نہیں، اتنی گڈی چاہیے مہنگی، تے پٹرول ڈیزل فل ہونا، ہر ویلے۔ اے دیکھو، اج پاپے واسطے فل کرائی ہوئی ہے ٹینکی، پھر کیا ضرورت ہے؟ فریش، ہر ویلا فل۔ فریش ہوا جیہڑی ہونی نا، اس نا اپنا مزہ ہے۔ اج آنے نا پونڈ آندے وے۔ پونڈ آندے وے۔ فل بڑی آنے ڈیل کرسن۔ فل بڑی۔ فل مینیو ہوسی ہے۔ پورا چینج، ڈڈیال والی، سارے چینج کرتا ہے۔ دو دتی جانے ڈڈیال پورے۔ ہاں، ڈگی بھری پونڈاں نال۔ ادی سو اج پہلو جیہڑا ہے، آخری دیہاڑا ہے۔ تے ادی نی مارا، پہلی پارٹی ہو جاسی اج۔ ڈگی خالی کرا پونڈاں نی۔ چیز پڑی۔ کنی؟ چیز؟ ہاں۔ اے چیز اوہ کہ سمجھو جیہڑی پیزے پینی ہے۔ نہ، نہ، نہ۔ ترے چیزاں دماغے چ ہن۔ کیہڑیاں؟ ایک V8 ہے، ہاں۔ ایک کوٹھی، ہاں۔ تے ایک ڈالا۔ اے پھر محلے ایک کپڑے جانے سے پہلے سارا کچھ ہو جاسی۔ ایک چیز، ایک خواہش کرساں نا، ہاں۔ پوری کرساں۔ صحیح ہے یار، یہ پاپے ہوراں باقی دو جیہڑیاں خواہشاں ہیں، اوہ پوریاں کری کندیاں نے۔ تے باقی ہن رہی گئی صرف کوٹھی ہے۔ کوٹھی۔ آخر کار اساں پہنچی آئے ہاں جی ڈڈیال شہر۔ ڈڈیال شہر اس وقت تکو ہے صورت حال، ٹریفک جیہڑی ہے نا جی، او بہت ہی زیادہ ہے۔ بندے پر بندہ چڑھیا ہوا جس وقت تک ہے ٹریفک، تے گڈی پہ گڈی، تے بندے پہ بندہ چڑھیا۔ اتھوں جاں لنگھنا پیا، او انتظار کری تے لنگھنا پیا۔ اگلی گڈی لنگھی جائے، تے فیر اساں اپنی گڈی اتھوں لنگھانا۔ اے لو جی، تساں تکو اے صورت حال۔ گڈی پہ گڈی چڑھی ہوئی ہے۔ ہاں جی، کہ بنے ہو؟ اور ٹریفک زیادہ نہیں ہے عید نی وجہ سوں؟ ٹری جا کے کرو۔ جان دیو سی، جان دیو سی۔ اے دیکھو جی، پاپے ہوراں کی عید مبارک ہے، میسج جیہڑے اچھنے پے نا، او ایڈوانس اچھنے پے۔ عید مبارک عوام انہاں کی دے رہی نا، او 1200 پہلے دے رہی ہے۔ ایہہ گل اے؟ ساری طرف سے مبارک ہے عید نی۔ ایڈوانس گوشت رکھیا ہے، تے باقی خیر ہے۔ اس بندے کو کوئی امید نہیں کہ عید میں گوشت رکھسی۔ گوشت کھانا نہیں سو۔ بکرے نا، بکرے نا گوشت۔ بکرے نا، ہاں۔ گوشت جیسا نہیں، اٹھاں نا گوشت کھانے بہت۔ اٹھاں تو میں آپوں اتھا آئی جاساں اسپیشل انشاءاللہ۔ آ جائے۔ نکے ہوراں آندا جی شاپاں پر، جتیاں شتیاں سی چیک کرائی رہے ہیں۔ کوئی پسند آئی ہے کہ کونی؟ کون سب دو نمبر مال۔ نہ جی، ایڈی گراں کر سکتا، صرف 4500 منگنے، زیادہ تک منگنے۔ بھاویں 10000 منگنے، تے مال ایک نمبر آ۔ ایک نمبر نہیں ہے۔ استاد نی اچی آواز ہے، بس استاد اتھا کونی تاں تساں بولی رہے ہو۔ نہ، نہ، استاد سیدھا بولتا، نہیں چیز پسند دو نمبر مال۔ اج اسی شاپنگ کرانی ہے، سینڈل شینڈل اسی چیک کرانا۔ کراؤ گے سر، قسم پرسوں کہ سب سینڈل کہیں دے سو، کسی نا گفٹ۔ صرف پسند ہی نہیں ہے، صرف تساں نے 10000 سے پورا ایسا پارٹی کلیکٹ کی، پارٹی کو دیتی نہیں۔ اج پارٹی کا جرمانہ یہ ہویا کہ سب پارٹی پورے جرمانے سے کیا؟ اج پارٹیاں سب بڑیاں نال لگ جاؤ۔ بڑیاں پارٹیاں نہیں، اچھا پلا۔ سب پسند کرو ہاں۔ سنگت شنگت کندا اس ویلے آئی گئے آں جی گڈی نے کول۔ تے گڈی دا نمبر پلیٹ چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ گڈی جتنی خوبصورت ہے، اس دا نمبر پلیٹ وی اتنا ہی خوبصورت ہے، 333۔ واہ، نمبر جو ہے صحیح ہے، لوڑی تے کڈایا نمبر گڈی نا۔ اس ویلے آئی گئے آں جی اساں کول اینڈ کول پر، اتھا کوئی ماحول بنتا ہے، آئس کریم کھانے آں۔ یہ ہن ڈیسائیڈ کریے کہ کیا کرنا ہے۔ اساں تو ونیلا کیتا ہے، ادھر چاکلیٹ کیتا ہے نا، ادھر ہن پتہ نہیں کیا کری رہے۔ یہ ہن پچھنا مینیو تے پھر ہی بس ہے نا۔ ہاں جی استاد جی۔ چاکلیٹ مینیو چلسی۔ سو چاکلیٹ باہر ہی پاپا آیا نے۔ او بھی سو کا کھاسو؟ پچھ ہی رہیا کوئی۔ فش کھاسو، چپس کھاسو۔ آرڈر وغیرہ دئی چھوڑیا جی۔ استاد ہور گئے ہن اندر۔ آئس کریم وغیرہ تیار کری رہے۔ اپاں ہزار غریب ہے کہ دل لگانے۔ کیہڑے غریب ہے جی؟ آیا غریب تو دعوت تو منگنا پیا۔ ہائے ہائے، یاشی مارو ایدی نہیں۔ استاد ہور وی آئی گئے۔ اے ونیلا یار۔ اے لو جی، تساں نی آئی گئی آئس کریم۔ پاپے ہوراں چک آندی آئس کریم، ادھر وی چاکلیٹ فلیور ہے، تے ادھر تے میں ساریاں مکس کھانا ہے، کیونکہ کھانے دا جنا ہی آئی ہے۔ یہ سو اس ویلے پہنچی آں جی گھر، تے گھر آئے آں تے بجلی اتھے آئی گئی، بجلی ہوئی ہوئی آف۔ تے اے موسم صحیح پسا ہے، ویسے وی پھنگالے شنگالے جیہڑے ہیں نا جی، او کافی ہے، لائٹ بالی ہے، تے لائٹاں پر اچھنے پے پھنگالے نے۔ تے باقی انہاں جلنے گھر کیاں کہ عید دیاں تیاریاں شیاریاں کرنیاں، سیساں تے سویلے اٹھساں۔ تے باقی سن کے نئے اجازت، دعائیں سن خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن تے حاضر ہونے۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔